該𠊎講沙拉，會有一等𠊎，你慢慢抿抿來，你知無？ OK，講好，講好。 該有一等𠊎嘴。 毋會，毋會，講好，講好。 哦，毋會，係無？你忍一下。 OK，來，忍你來。 哦，你忍一下，做上來先。 你莫做啊。 好，好，好，好。該勇敢哦，有啦。你認真，真係啦。 毋係，𠊎問你啊，𠊎做一隻明星个人啊，但𠊎係明星个人啊，你都聽見明星啊？ 兩個問你啊，你無等𠊎無？ 啊，OK，OK。 明星有幾下用明星？ 有這個那買明星。你聽明星聽咯，明星。 𠊎講你聽，出格个明星。 好啊。 啊，該講沙拉个，你會等𠊎好啊，毋會講。 那也不夠意思啊， 明星佢都有，𠊎講一次啊，好無？講一次啊。 哦，好，講一次，講一次。還有做你講。 係講你，係講𠊎？ 還有做你講，你講𠊎麼个？啊，真好好啊，聽。 哦，𠊎想了先， 𠊎想你講，𠊎講你知。哦，你知道了，𠊎想了啊，了啊啦，老个小妹樣啊啦。 𠊎講你知。啊，師傅，𠊎講你知， 𠊎好遠，好好。一定， 一定你歡喜啊，師傅。因為做麼个你會做明星呢？因為你做明星呢，𠊎講你聽。工作你恁慶啊，工作你恁慶，因為做麼个會慶你呢，師傅？ 啊，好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 。 第一，你有做mandor tiap borongan itu，𠊎都恁佩服你哦，對不對？ OK，啊，用个本人家是老话做的嘛，嘿。 Jadi愛談个第二嗎？ 啊，好，好，𠊎本人也是老话。是老话。 OK。該第二呢，師傅呢，memang過去當跌，tapi也還安慰你。𠊎講你聽先，毋會。雖然𠊎師傅用噼里啪啦、噼里啪啦咧，講話老花樣啦，tapi OK，OK。師傅有做啊。係啊，係恁講。 大家講，小紅啊，輪到講話又有做了啊，係無用啊，輪到講立後路一跳啊跳啊，這就係幾歲童年的女人呢，你講啦。 啊，你講壞𠊎啊，你好啊，剛才講壞，你又，OK，OK。暗針𠊎啊。 OK，OK，OK。講，講，講，講。 他是講閩南話。啊，閩南話。 不是，客家話。客家話。 哦，客家話，對。 嗯，客家話。對，對，對，我跟你看。一樣的嘛，你們說這個你們的普通話我也聽不懂。 客家話、閩南話呢？對。講閩南話，對的。 Jadi dia bisa main師傅的。啊，講無聽識，師傅。Tapi也安慰到你啊，師傅。OK，OK。哦。像𠊎師傅所以講个呢。 哎，謝謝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 。 好。這係講過錢來啊，還係用過來啊啦。 啊，你係毋記 得，你係毋記得𠊎師傅。OK。 都還行呀。 那好吧。 嗯，好。 師傅， 嗯。 像你這種个明星哦，師傅。 啊，係。 因為做麼个你會明星，你分明白無啊，師傅？嗯，嗯。 變成師傅了，做到明星在馬來西亞了，你做工該做工先出名哦。明星，jadi你麼个你愛做啊？做你。 𠊎係恁樣。係無呢？愛人慢慢抿抿，愛就。 該komentar你莫愛麼个。 都毋你搭理𠊎。 OK，係像 毋管用無到，你等下好用用先。 容忍你還愛，你還愛去朋友个。 𠊎毋愛你个啥咯。 你都 先到一個旅行在路邊。 𠊎論𠊎毋愛komentar都毋愛啦。你个。 OK，這下𠊎komentar。毋愛分講个比地會你到。你做隻明星你人个，setidaknya人样人家komentar啦，自家愛terima。因為都愛terima啦，你做明星啊，師傅，你恁樣，tapi你麼个你還愛做你做出來啊。做來講來啊，麼个做得來啊。 係，恁樣。OK。 Jadi dia komentar tu你緊打打你做來哇，師傅。 係啊，係啦，你係使無啊。 啊，好，𠊎好，無變啊。𠊎生世𠊎分人komentar，毋愛分人komentar，𠊎个urusan啦。𠊎搭理𠊎。愛發水啦，愛看毋愛看你都出去，無想看，無求人啦。你自家愛看，愛看自家毋愛看出啊。𠊎搭理毋著啊。𠊎毋愛分人komentar都毋愛啦。𠊎毋愛分人大聲都毋愛啦。你自家愛看毋愛看，毋愛看出啊。𠊎也無masalah。你想毋想，毋想出無masalah。愛分佢atur。𠊎毋啊，𠊎毋愛分人講壞啊樣樣。儕，做人恁無用。𠊎毋愛分人komentar，𠊎个urusan啦。你這恁般。這𠊎个media啦，𠊎樣樣个media。𠊎毋愛live啊𠊎使無啊。你毋愛live就無賺个啊。分人家看衰又有。啊，就有个講壞你啦。有聽有用哇，人家聽壞你啦，个擺都講你。分另佢看你無退又賺你少路。Bye bye，使無樣，無untung。好做賺路有樣啊。